On bèl bonjou tout moun, jòdi lendi 20 mas 2023. On bon fòs é kouraj pou chak moun. Pli tan-la ka pasé, pli biten-la ka vin rèd. Mé nou pa ka moli. Nou toujou adan ti kozé an nou la, lèson niméwo 12 la, sa kè sé fidèl-la ka gannyé. Ében, sa kè sé fidèl-la ka gannyé, sé lavi-la ki pa tini lafen, sé tit a lèson a jòdi-la. Lavi-la ki pa tini lafen. É pasaj maké-la pou nou sa gadé an tèt an nou, i adan Matyé 25 vèsé 21, zò ka sonjé. I ka di nou: Mèt a'y di'y, sa byen, ou sé on bon èsklav, an tini konfyans adan'w. Pou on piti afè, an té pé fè'w konfyans, an ké ba'w dé gran rèskonsabilité, rantré adan lakontantman a mèt a'w. Konyéla, nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi, mèsi dè pèmèt nou dè ouvè pawòl a'w, pawòl pou nou pa mèt akoté, pawòl ki sé pawòl séryé, pawòl ki ka transfòmé séla ki ka aksèpté'y. Alòs kè nou lésé'w fè travay-lasa andidan an nou, kè pawòl a'w simé pou tann é konprann, mwen priyé an non a Gason a'w, sé sa menm. Antankè nonm é fanm, é sa ki nou vé oben ki nou vé pa, tini on tan ki pa tini lafen ki ka atann nou. É dapré Bib-la, tan-lasa ki pa tini lafen, i ka touvé i pé pran dé fòm. Antouka, pou nou chak, kon yo ka di, sé oka pa oka. Swa sé lavi-la ki pa tini lafen, swa sé lanmò-la ki pa tini lafen. Sé tout. Pa ni sa yo ka kriyé on jis mitan. Pa tini zafè ou pa adan ou andéwò. Pa ni pozisyon pou ladoutans, mwatyé-mwatyé. Sé swa yonn, sé lavi-la, oubyen sé swa lòt-la, lanmò-la. Pou vré, sé tout oben ayen. Annou li Women 6 vèsé 23 é Jan 3 vèsé 16, é vwè ki chwa kè yo ka palé nou la adan sé dé tèks-lasa. Women 6 vèsé 23 ka di'w sa: Sé vré ou sa, sa ou ka gannyé ka fè péché, sé lanmò-la. Mé sa kè Bondyé ka ban nou la, é kè ou pa tini ayen pou ou péyé, sé lavi-la ki pa tini lafen, an Jézi Kris, Sényè an nou. Jan 3 vèsé 16 ka di nou: Sé vré ou sa, Bondyé té tèlman enmé latè-la, kè i bay sèl Gason a'y la, pou kè nenpòt lilès-la ki ka kwè an li pa disparèt, mé kè i trapé lavi-la ki pa tini lafen. Sa difisil dè imajiné dé chwa ki pli pousé ki séla. Tini dé gran chans kè zòt chwazi lavi-la ki pa tini lafen, paskè zòt ka li sa, oben kè asiré pa pétèt zòt ka sonjé sa, sa an lidé a zòt, sa ka travay sèvèl an nou, sa ka travay sèvèl a zòt. Ou pé pa pa pozé'w kèsyon si on biten konsa. Monchè, Bondyé tini kapasité, sé i sèlman ki tini kapasité-la dè fè tou sa kè i ka pwomèt, dè fè an sòt kè tou sa kè i ka pwomèt ka fèt. Kon pawòl a'y li menm ka di, sa kè i ka di, i ka fè'y. I pa on nonm pou manti. Dèvwa an nou, sé kontanté nou dè kwè'y. Sa kè nou tini a fè, sé apiyé nou si tou sa ki ka fè valè a Jézi, é pa fwa-la, kouté pawòl a'y. Nou kay li Jan 14, vèsé 1 a 3, on vèsé kè onlo moun, si a pa prèskè tout moun konnèt. É vwè ka Sényè-la ka konséyé nou adan vèsé-lasa, adan vèsé 1 la, é ka i ka pwomèt nou adan sé dé lézòt vèsé-la, vèsé 2 é 3 la. Annou li sa. Jan 14, vèsé 1 a 3. Vèsé 1, pa chaléré kò a zòt, kwè an Bondyé é kwè an mwen osi. Vèsé 2 la, tini onlo koté ou pou rété adan kaz a Papa mwen. Si a pa té sa, an té di zòt li. Mwen kay paré on plas pou zòt. Vèsé 3. É dèpi mwen ay préparé on plas pou zòt, an ké viré é an ké menné zòt èvè mwen, pou kè la mwen yé, zòt ké yé osi. Adan sé dènyé jou-la a ministè a-y si latè-la, Jézi lésé dé pawòl ki fò menm é ki plen épi èspwa é fòs pou sé disip a-y la. Sé pawòl-la la pou ba yo fòs. Lè ou vwè kè lèspri-la atè, adan dé moman lè ou vwè dé bra a yo kasé, oubyen kè dé bout rèd ka tonbé si yo, sa dwèt èt menm biten-la pou nou osi. Jézi sòti an syèl-la, i rèmonté an syèl-la, é i pwomèt nou sa, an ké déviré é an ké pran zòt èvè mwen, pou kè la kè an ké yé, kè zòt yé osi. Mò a Kris si kwa-la, lè ou vwè i vin pou prèmyé fwa-la, sa byen plis ki pon dòt biten, sé pli gran asirans-la kè nou tini dè viré a-y. Paskè san viré a-y, ka sa té ka sèvi prèmyé fwa-la kè i vini? Mò a Jézi pou nou si kwa-la, sa osi asiré ki pwomès a-y. An ké viré é an ké menné zòt èvè mwen, pou kè la kè mwen ké touvé mwen, kè zòt touvé zòt osi. Jan 14, vèsé 3, vèsyon Darby la. Alòs, annou médité si lidé-lasa kè prèmyé vini a Kris sé on garanti dè viré a-y. Ka ki fèt prèmyé fwa-la, ki ka fè kè viré a-y sé on pwomès kè nou pé apiyé nou si-y? Kon nou enmé di, a pa pawòl anlè. Nou bout pou jòdi-la pou lèson a lendi 20 mas é nou ka priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi, on lavi-la ki pa tini lafen. Ka nou bizwen ankò? Ka fò ou di nou ankò pou kè nou kwè? Pou kè nou kwè kè sa ou di ou ka fè-y, ou pa ka manti. Nou ja vwè tèlman biten ki ékri adan Bib-la ki ja fèt. Ka nou bizwen ankò anplis pou nou kwè? Touvé nou kon Toma, vwè dé men a-w pèsé, sinon nou pé ké kwè. Annou pa pri adan tout sòt dè pawòl kè nou ka tann, menm dé pawòl kè yo ka pran adan Bib a-w, kè yo ka sèvi épi pou fè-y di on dòt biten, ouben pou mèt ladoutans an lèspri a-w kon Lisifè. Èskè sé vrèman sa kè Bondyé di? Papa Bondyé, mèsi anpil. Annou pa chaléré kò nou é lésé tout biten-la anba men a-w. Glwa, onè é louwanj ba-w. Mèsi pou pawòl-la. An pa sav si sé pawòl senk é kat ki ka fè nèf, mé asiré pa pétèt man sav kè sé pawòl sèten é dé pawòl ki ka mèt nou a nèf. An dé tan, kat mouvman. Lè ou vwè nou ka di pawòl a-w, palé, an ka kouté-w, an ké fè sa ou di mwen fè. An pé ké pozé mwen kèsyon. Sé ké osito diri kolonbo. Mèsi, mèsi Papa pou lèson-lasa. Mwen priyé o non a gason a-w, sé sa menm.